जय सेवा। गोंडी भाषा डिक्शनरी कार्यशाला चांदपल्ली नाटे बेला मंडल आदिलाबाद जिल्लातगा जरता। इद कार्यक्रमनगा गोंडवाना पंचायती राज सेंटर उपमेड़ी कोरंगा दौलतराव, आने गोंडवाना संस्कृति प्रचारक श्यामराव उइका, आने सारमेड़ी कोरंगा सोनेराव, सरपंच कोरंगा जंगशाव, आड़ा जंगू, पेंदूर रामदास पटेल अनि विविध प्रांतालकनूर वासी इदु गोंडी भाषा डिक्शनरी तयार कियान लासी कोशिश कीतेर। इद कार्यक्रममु मे 21 तलते 25 यावनलु चांदपल्ली नाटे कार्यक्रमम जरता।